Khublei ya phi waroh. Kani toh ka YouTube Channel, nga toh u Arki Juh Dkhar. Nei ka sngi wanrah o cha phi ya ka wi na ka poetry wa pyrtuid Ka Election. Tæ kyrpad o ya phi waroh kiwa ap kiwa sñiaw ya kani, e ya ka feedback ka yong phi, lada emkam u pynchna u pynmiat ya kani, khnang wa yow yoh nong hi i waroh i. Tæ u sdang o ya kani ka poetry, tæ ap bha dei miat ne ka ya kawa kwah o u klam ya nga ya phi. Ka election. Hakhmat yong phi ki para ri, step wa sngi kwah ya phi u yieñ tylli. Sa ka wi kwah o u ong ha phi, sa kattu katni election da poi hi. Ham mylliñ ya i jingeh wa da chem i, khamtam ya i chah ban beiñ wa da mad i. Thoh o yeini kam ka jingpynkynmoo donhi, ya chah thap i ha poisa donhi. Kynmoo border ka ri wa dang pynsah teiñ ki, ya u muyong wa da leh dalal ki. Nga phi boon kiwa duk hi, sian hi baam poisa tangwa lai choo yu hoi hi. Ki nongmihkhmat man ki ki nongyah luti, tæ ham chah pynbiej khlem ka nongrim. Yieñ wei man kiwa sian, la kamni chi kamni u man ko wa eh ya i, jied i duh ya kiwa boon poisa donhi. Chiboon na pyrdi yong i kiwa tbit, u yieñ yakhun neibynta yong i. Tangwa sngewsih u ong u yoo, wa da jop ka poisa ya i. Pynkynmoo o ya phi waroh lang hi, ton sian i heini, khnang wa pateiñ wa wan yoh suk ki. Da yoh i lada poisa hi, tæ u mylliñ ki i. Jan hoi hi pyrchang i u jied da kiwi, khnang wow yoh ki kit ya i chon ya i eh yong i. Nga ong o heini, chim kat wa e ki, tangwa kynmoo u jied ya u wa thmu hi phi. Yoh nood ki khon khynroo u yieñ yaleh, ha ka wi tawan ka election yong i. Khublei chiboon.